Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 12 mac 2019, ainor háwala. Ónorare Rohingya MCN-ottí gura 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 kilip zin di feçáiyi, 2 minitta, 4 minitta, 5 minitta, 1 minitta, 1.5 minitta, ín beci important. Borma sorkar loiyóre ziba Hasiyan sorkar ar Borma sorkar ziba asé, ibar loiyóre Rohingya kengori hoijja bazaiye hoódde nizor hókkolla buliyóre, yián beci goronor, sonor beci zorurot asé. Fottí kilipore kiyal goriba, share goriba, like goriba, iba international community e fade héndilla. Onsengyani de soppon deker. Ó bondú re, sukor soppon fori fari, pemer soppon deki mori, soppon dekilam le aziya. Deki ami ki soppone, pem korilam tumar sone, amar mone lage pemer háwa re, Onsengyani ri keta. Hotá buzi faijjó né? Iyó behtorin, yián beci sher mozbut. Mani Onsengyani e, Onsengyani pemer soppon deki moredde. Rohingyare loiyóre hí baiye pemer soppon goriyóre saiyóre chance faibo buli taijje. Sukor soppon fora zagoi si, fora zagoi. Pemer soppon ziyan asé, hiyan goriyóre morede no fora. Sopponot deke de yián soppon ta zagoi, hakikot no. Onsengyani yiánore hakikot tainto sadde, Rohingyare loi ziyan soppon dekkir, yián loiyore hakikot tainto sadde. Sokole surote uggwa zudi kiyal gore, sara biçar gañçar doliye. Añárar eçe sara biça zin asé, hiñçor mazé gañça zin asé, sara biçar gañça, gañça hiñçor muá thík no táke. Onsengyanir muá thík asé né? Hí baiye añárare loiyóre zin gorér, zin goríbo lai buliyóre montú báfer. Hé? Gonguru zudi kiyal gore, na fundot gussá asé, na mukut gussá asé. Hé? Saile taile sara biçar gañçar dil. Uggúa muó thík nái, uggúa banó thík nái. Tui uggúa koumoré ekkuare bizines goríyore hábelaito sóor hoódde yián dase duniyar mazé pemer soppon fori moribí de. Tóile behétor aziyar hákikotor hotá hoói yián. Íba honódinó kamiyaf noóibo, incáalla. Aññí zetókkon Allaré dóri táikki dóile, añár bútore zudi dui fath no dóile, añár bútore zudi filluk gúli no fare dóile, fillukor zoriya doóñr doóñr, doóñr doóñr zin mozbuti gas ókkol asé, ínor uddá hái ói zagói. Ínor hoóde filluk. Filluk zudi añár bútore no gole tóile. Tóile aziyar point of view. Aziyar view mazé Rakhain ókkole, Rakhain preni, zettór mazé ítarar Rakhain preni óigiyoi, tarar óigiyoi, yián cítor hálot gom no, aziyar torbiyot ebbere bezu dei, to zeddúr fare eddúr ainní, onora dua goriba, incáalla. Tóile Mog ókkol añárare saport gorer. Añárar fúañti aisi ze zaiyóre tiyar goi Ruáingar fúañti, Moge. No? Kissú bisar tuar de. Eçé, oçé añár fúañti tiyar goi, eçé añáre górot táito no der Moge. Hoçé zaga yiánot mazé, ziyánot mazé añár dec, añár elaka, añár gór, añár bari. Hé? Tarár zoriya Bormar militariye neseneti di no faredde añárare. Ítara zudi 1 minitor bútore zudi Mog koume, ítara zottót Mog koumor andare di félaiye zaga yiánoré, Rakkain Pirini buli hoiyóre. Tóile ítara ye ehón yiánor malik niki, Borma sorkare banai diye de. Tóile tará zudi hoó, ítarare ítarar nam diyóre decót liyai, yián hoile mottó dud ka dud, pani ka pani. Ruáinga nam di ítarare decót liyai. Tuáñra aiyó, honó investigation tuáñrare gorá no foribó, decót ze ze barat accíl, e barat gólé uwai, añára tuáñrare basí, tuáñralla bekkún zu goríyore anir. Íba óilde cántir mamela. Í hone goríbo de? State, ziyán ze stateor government asé, hé stateor governmente goré de ín mamela. Tóile Mondhúr government asé, Busidongor government asé, eilla Saithoi government asé, te ze zeçiyar government asé, héçiyar government iyanore system uore liyaile furai giyói. Ar elakai subai government asé, ziba asé parliamentary, iba iye faisala gori dile furai giyói. Mamala 1 minitor bútore halas. Toi añárare goitto hone no dedde. Bana añára faraito saile, hode Mondhú doini dino faribi lo? Mondhú doini dino faribi. Añára zodi faraito saile mottor, hode Busidong ma dino faribi? Hode cóoroto Mondhúto dino faribi? Hode hoçé di faribi de? Hode ekka ekkunat maze hode tarare refugee hísabe rai faribi de? Iín hone? Mog ókkole. Iín Mog ókkole hoódde hotá. Añára pemor sóppon dekí moridde. Sópponot dekílam le aziya. Tóile Mog ókkole añárare iín gorédde. Toi e zagar uore ziín Mog ókkole añárare gorér, ére duniyar muúntu aiyóre hoódde, añár koume zane fano, añár koumor hodún dhamis da asé, ma sára, baf sára da asé, eilla gas fari, bas fari ói de hodún héilla manúic asé. Ítarar baf mar nosol thík sára ariya, taró nosol hono thík nai. Bormar sorkaror loi, uggwá Buddhist sorkaror loi ore, miliyóre, tabbegiri goriyóre, zutagiri goriyóre zodi soledde, théngor zuta boniyóre soledde, hítarar ma baf thík thaile ki thaibó, ekkán hotár hotá ariya. Ítarar ma baf hottóran thík óit fare. Ódode, thuure neka diye faniri, thuure yó neka de. Thuuror boitta thuure biya no der ne ya Mogore, to thuuror biya ari. Noile ke e fuain endilla óito, thuuror biya gojje fan gori, hé, ne thuuror biya fan biya iye de. Hé fuain endilla óiye de. Mogor cere, Mogor oulat oddúl gori ore, ham goredde Mogolla, nizor koumolla no. Tóile hé zagat maze hítarare dóri guñça tará nize baze hoóiyo fare. Tará nize baze hoóiyo fare. Añáralla honókkan ham nogoríyore. Añárare uottí dhaker buli hoóiyore, éilla tabbe ókkol di feçai hoóde, tuáñrare dhaker hoóde, tuáñrare NVC loiyore aite hoóde decór maze. Unte añáralloi gom kualar Mog bagi ókkole, Mogor bagi ókkole añáralloi gom kualar. Ruáingalloi gom kualar. Okulti hoóde NVC loiyore aiyó. Uottí añáralloi tuáñralloi bicí gom. Mamu, zedún Mog asé, bekkín musolmanor bái nai. Kiyá? Moge dekíle mottor musolmanore ki hoó? Mamu en hoó. Mamu no hoó de íte ki hoó? Gañalloi ma kala ói. Ene? Mamu ókkol, báina ókkol en hoó. To hotá hoito saidde ki, uottí gom. Uore levelot gom. Hoóde ítarare ano, accept goró NVC. Lama levelot goli ore mottor hoóde ki, hoóde tarare NVC diyore ano. Hono no thairensa, no naingensa, no e naingensa, no naingen purusa, green card kessú nai. Tarare NVC, original NVC. NVC sára ar kessú nai, alatul NVC diyore ano tarare en hoóde. Ore, Mog bagiye musolmanor loi gom kualar. Ar musolmane yó Mog bagire thes dite razi asé, musolmanor loi boni thaito udda razi nai. Sopone dekílam le aziya. Ke? Mogore thes dite razi asé, musolmanore thes dite hono razi nai. Musolman here zin asé ni. Musolmanor ham goitte, insaniyot goitte udda razi nai. Musolmanore udar da diteó razi nai. Fuisa furaiya asé, Mog bagire dibo thes 10 lak tiyar dore, 20 lak tiyar dore. Hine gulti zaiyore hoóde, tuáñra NVC loiyore aigiyó, tuáñra ene ede sitta no. Uottí Mog bagir giya ókkole gom kualar, unte parliamentary bafe nuksan gorer, intu lamattú delegationor bafe nuksan gorer, uottú da asé duniyabi bafe nuksan gorer, intu añáralloi hotá hoóde gom gom buli hoóiyore, añárar hodún kutta asé de, kutta ókkol foóñti aiyore da asé miliyore kutta ókkolore di feçar, tor koumore hoór goi, tor koumore zaiyore hát goi, halar kutta, kutta ókkolore di feçar. Keppo ókkol. Tóile añárare beci zulum hone goijje? Moge. Toi Moge zulum goronor zoriya age yó goijje, ehono gorer de tala, añára Arkanot zai no farir de. Kiyá delegation iba aiyé de Arkanor inti? Efot baiyore. Ítaralloi sueni goriyore toiyore aiyé de. Tuáñrar accá ki, tuáñrar accá ki? Tuáñrar sual ki? Tuáñrar sual ki? Tóile ítara sual age loibo, Mogor sual age loiyóre, ó bodon, tuáñrattú de asé añára Ruáingga ókkolore, de asé Ruáingga nami añár tuáñrattú no faifán, baki NVC diyóre tará aile aibo, noóile zaat táiba, aat táiba, zaat táiba, aat táiba, bela baat táiba, hotá endilla. Halotor ekkán báfo. Toi héndilla ya. Héndilla halotor mazé añára keéngorí decót zaiyum en hoódde, héndilla yíanore gom gorí báfo, NVC sára, ar delegation aiyé de íbaré añára juab héndilla diyí hoódde, héndilla bicí video ókkol uiththé de asé, aró uçíbar asé. Toi Mumikká Bormá sorkaroré añára ki juab diyum, ar Mogoré ki juab diyum? Mokine de añáráre obá nuksan gorér. Ehóno nuksan gorát asé. Already añáráttu kissú maincé, Bormár mazé ekkani adgani zobin asé, ítarat asé, giya gori, sombotti ekkani adgani híinolla, Mogór loi kissú hotá hoibálla buli tará nize razi nái, eilla ariya. Toi hóde Mogór bonnai no goijjé en hor. Cahe Mogé de asé mone hoilé tuáñre zulum goitté goitté sára biçar gañçá dul gorí felók. Tuñí nizor mai táko de, Mog hóde. E decót táironsa hóde, añára naingensá na. Cúrur fua cúru hóde, ítara bóle naingensa iyo. Toi Allar ma beggúnore basók, share goró, ar hotábattára fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.